Dek iko, kursi gede. Ah, kursi iko tak naro di mall. Sikok-sikok ni lah. Cek Mila, aku nak nuntut Cek Mila pokoknyo. Kau ni dari kemarin, kau ni pasal aku datang terus. Pokoknyo selesaike urusan tanah yang Cek Mila serobot dari bini aku. Ayo, cak pacak. Kau ni itu udah dari anak sengek gede aku kalau lu. Dah, dah. Kasih urusan, buktinyo mano, saksinyo mano? Oh ya, ado surat, jangan main-main kau. Tidak, pokoknyo nak aku perkarake Cek Mila. Aku ni mau kaya lamo sini. Ngapo? Tunggu nian kau. Tanah gedeku banyak di sini. Ada apa ini, ada apa ini? Tunggu kau laki aku datang. Apo dio kamu ini? Pak Kades, nah. Ih, coba, mak mano, mak mano, mak mano cerito, mak mano cerito? Aku tadi-tadi melihat kamu iko nak ribut-ribut bae. Cek Mila ini. Ngapo? Nyerobot tanah bini aku, Cek. Kate, kate, tanah aku ni itu. Pokoknyo aku minta diuruske ini, nak aku ini perkara. Jadi bak iko, bak iko. Ya, aku iko menengahi bae. Nah. Secara iko aku ni sekdes. Dek iko kades, ya. Kades sapi kamu tahulah dewek. Segala permasalahan ini selesaikan secara baik-baik. Jangan saling tuntut-menuntut. Tak pacak, tak pacak ini langsung. Jadi bak iko be. Kito temui Kak Ardani. Siapa? Siapa pula? Kak Ardani urang diri, urang Tanjung Batu. Nah, dio iko ngerti permasalahan hukum. Beliau iko Kepala Biro Hukum Provinsi Sumatera Selatan. Nah, jadi. Awas. Nah, beliau iko calon wakil bupati Ogan Ilir yang berpasangan dengan Opi Mawardi. Tahu dah, tahu dah kamu dua. Jadi urusan permasalahan tanah kamu ni samo dio be. Selesai kau, selesai kau hari ini. Oi, kaget dulu. Sabar. Selesai, dah, dah pacak ni. Apa kabar kamu, Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang apa pecak ribut kini kan? Pecak ribut bebala. Jadi, apa yang dibalakan? Tolong, Pak, tolong, Pak, tolong, Pak. Jadi, bak iko, silo, Pak, oh, iko, Bu, siapa? Kanco, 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 kanco. Jadi, bak iko. Tak pacak aku pokoknyo. Kaget dulu, diam dulu. Aku tak pacak. Kaget dulu, coba kita dengarke dulu. Ini ado Pak Ardani, kita dengarke dulu. Iya, siap, siap. Ayo dah. Jadi, bak iko, Kak. Ya. Dio iko si Amir. Amir iko ni orang diri, cuma lamo di Palembang. Dek iko Cek Mila iko ni orang diri jugo, cuma lamo di Palembang. Jadi orang duo iko ni ribut-ribut masalah tanah. Tanah. Jadi ado sengketa. Jadi ku selesai, kunjuk tahu tadi, kalau permasalahan tanah, permasalahan hukum, bertanyo samo Kak Ardani. Biar jelas, jangan sampai tuntut-menuntut bak iko. Tolong kami ni jelaskan, mak mano ini? Sengketa tanah. Iya. Sebagusnyo disudahi, diselesaikan kekeluargaan bae. Nah. Oh, tak pacak, tak pacak. Ini tanah warisan, tak pacak. Karno kalu pekaro badan jere, waktunyo jugo lamo. Nah. Samo-samo rugi. Berapo lamo kalu sidang tanah tu? Pacak tahu nah. Nah. Nak betemu dengan dio ni terus aku. Menang jadi abu, kalah jadi arang. Nah. Pacak. Bijaksana kan? Nah. Berapo luas nian tanah tu? Iko ni tanahnyo, Pak. Dek itu. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Lodak kamu dua iko, ya Allah, Amir. Tapi maling dio ni, maling. Aku tu tak ado maling tanah tu, Pak. Aku tu maling pot, cuman tanahnyo tebawo.